APAK presenta, con el apoyo cultural de Tradiciones para el Mañana, Federación Ginebrina de Cooperación. Bajo un mismo sol. Kay pukyu, kaypi takshashpa kawsankaparkanchik, takshashpa armashpa shina. Payllata asha ratotaka miramunkarka, ña kutin asha ratotaka pishiyarka, chaypi takshanakukpika payka millayarka, pay pukyullata. Kay comunidad de San Ignaciopi charipanchik pukyukunata, tawka pukyukunata. Kaymi kapan shuk yurak gallo nishka pukyu kapan. Kaypika shuk yurak galloka siempre purikuna kapashkanin, killu killu chakikuwan. Chayka ashta kayman chayman, kayman chayman yallirikushpa nunca na hapichinchu kashkanin. Chaykumantami kaypika ña yurak gallo pukyuku nishpa quedaparkanchik. Ñuka wawa kashpa yuyaripani de que ninanta pukyu yakukunataka ñawpa kawsaykunapika ocupashpa kawsapashkanchik. Kunan ciertomi ña yakukunataka makipi wasipillata charishpaka ashakuta ñukanchikpash pukyukunata descuidashkanchik. Pero shina hawa allikutapacha yuyashpaka kay pukyukunaka ninanpacha minishtirishka, mutsurishka kan. Comunidadkunapaka, este, chaywan armanchik karka, pero kunanka ña na ocupapanka, kunanpash ña rikupa nishpa chayta apapanka. Chay ñukanchikka kutin ña kay yaku, llave yaku illay tiempoka armankapa, chaymanta yakuta mikunkapak, chaymanta apankapashkanchik, chayka del todo menester kaparka. Kay pukyukunataka ñukanchikka utilizapanchikmi como medicina ancestral, más claro. Kay yakukuwanmi ñukanchikka hampirishpa kawsapanchik, ima asha aburririnakushpa, ima asha gripekunawan ima kashpa, asha washa nanaykunawan ima kashpa, primero kay pukyukuman kallpamunchik 4 de la mañana, armankapa tsiniwan, llulla cuenta kan, pero chayta shinapanchik runa kawsaypika, chaykumi ñukanchikpaka hampi kapan, chaytami como medicina nishpa riksipanchik ñukanchik. Chay hawa ña ñukanchik más sagradamente, como ritualta shinashpa ocupapanchikka San Juanta kapan, 20, 22 de junio, San Juanta kaypi jovenkuna, wawakuna chaykarinpash, uchilla hatun ña armankapa shamupanchik. Chayka kaypi, kaypi yakukunaka ninan sagrado ñukanchikpaka kan, runa kawsaypaka, yaku mamita nishpa riksinchik, yaku mamita aydawapa, yaku mamita chariwanki, yaku mamita ama wañuchiwanki ima nishpa imami San Juankunataka mañashpa llukshinchik, mashi. Ciertomi ashata descuidarishkanchik, ashata na valorizashpa kunkashkanchik, pero kunanpika ña ashtawanmi yuyayta hapishpa kapanchik, kaykunataka maymanta cuidariashpa, shinallata shinchiyachishpa, ashtawankarin comunitario ukunata shinankapa munapanchik, mashiku, yaku ukunatapash ñukanchik como dueño. Ama pipash yaykumuchun llaktamanka paykunara kullkinkapa o imakunatapash shinankapa, mashiku. Ciertomi, wakinpika pukyupika azufremi chaychari desfogue del cráter, runa shimipika pukumun ninchik, socavónmanta kunanka hasta de una vez shuk gasta ima pukumushka ima nishpa riksinchik. Chaypika tal vez pay ima ashakuta ima colerarishka kashpa o ashalakuta ima pay desintoxicarinkapa nishpa riksipanchik mishu shimipika. Chayka shina, shina ukunaku kashpachari tal vez wakinpika colerata ima rikunchik o colerata ima atinanchik, mashi. Ñukanchik yaku mama ukunaka tukuylla pukyukunapillata kawsami kapan. Ñukanchik tayta mama punda ukunaka rimapan de que cada pukyumi dueño ukunawan kan nishpa, na pipash yaykunalla, na pipash kay pushtu ukunataka mapayachishpa o imatapish shinanallaka na kapanchu nishpa, ñuka tayta, ñuka mamaupash siempre parlak kashka, ashtawankarin ninan respetowanpachami kay pushtu ukunamanka yaykuna o takarina nishpami wawamantapacha yachachishka kapan, mashiku. Ña kunan kay yakukutaka ña na rikurapanchikchu, porque ña paykuna ña pima hatushka charin, arrendachishka charin, ña calidadmanta gentekuna, shinakuna, maymanta chay mishukunami shamushpa, ña allpakutaka ña rikushpa kawsanchikka, paykunami yakutaka utilizanka, ña na ñukanchikka utilizapanchikchu. Kay yakukuwanka hampiripashunchik, kay yakukuwanka mikupashunchik, kay yakukuwanka kawsapashunchik, kawsay vida pacha kapan kay fuente de creación nishka yakuka, nanaykunatapash, tukuylla chikikunatapash paylla anchuchita ushan ñukanchikta. Kikinkunaka Bajo un mismo soltami rikunakupankichik. Minkachiwaychik, ña chayamurkani. Permiso, ya llegué. Estamos aquí en Rimari. Hoy vamos a aprender: shina pacha kan, chasna pacha kan, alli pacha mari. Shina pacha kan, chasna pacha kan lo utilizamos cuando queremos reprender a alguien con firmeza. El equivalente a castellano sería del todo eres, de más eres. Por ejemplo, cuando alguien está aprendiendo a cocinar, se le quema hasta el agua. Ahí le decimos: shina pacha kan, chasna pacha kan, de más eres, del todo eres. Alli pacha mari. Esta palabra se utiliza cuando las cosas están muy bien. Por ejemplo, cuando alguien hace las cosas bien hechas. Con una profesora puede estar revisando una tarea a los estudiantes y uno de los estudiantes presenta una tarea bien hecha. Y le dice, excelente, muy bien. Así hemos aprendido estas tres palabras. Recuerden, shina pacha kan, chasna pacha kan, alli pacha mari. Pongan en práctica en su diario vivir y verán que es fácil. Shinami shunkuwan yachakunakushkanchi. De corazón aprendemos el idioma kichwa. Kayakaman. Usted está viendo Bajo un mismo sol. Yo llamo Otilia Canticus, yo vivo aquí Palmira. Trabajamos naranjilla, morocho. Ese es yuyo. Hago comida, ese para mí. Ese al agua pocito crié. Sí, al pocito toca criar ese. Toca ir coger ya hasta cuando está hecho ya. Ese como ya está hecho, ya está alargando, ese largo que era, ese toca coger. Primero toca buscar ese, toca arrancar y cocinar. Aquí toca echar agua, manteca, quiere echar manteca toca. Y ahí cocina con sal. Cebolla toca poner. 3 horas ya está ya. Demora ese. Una vez que toca hacer ablandar, queda duro. Sí. Ese toca probar. Ese es que rico. Yuyo. Bueno está. Poquitico basta. Toca cocinar masito. Está que rico. Así guasca, toca, ajá. Así, toca botar. No toca comer. Plátano toca majar. Con eso toca comer. Ese antiguo, ese comen todo. Antigua gente. ¿No ves que ese es montaña, cría? Ese es más mejor. Toca comer con plátano. Toca poner yuyo, toca comer. Toca comer con plátano. Aquí está plátano. Pedacito. Que apanza nomás. Usted está viendo Bajo un mismo sol. Pienso que es un día histórico de la nación Siekopai. Luego de 15 años de batalla jurídica, de batalla también así de hecho, ustedes recuperan su territorio. Estas tierras, estas 191 hectáreas, que son tierra ancestral de la nación Siekopai, perdón, que son también tierras que tienen escritura pública del año 91 y que estaban invadidas por un grupo de compañeros campesinos, colonos, desde hace ya aproximadamente 15 años atrás. Igualmente, los compañeros de la comuna Piche están perdiendo hasta ahora más o menos 500 hectáreas también. Ustedes, compas, escúchenme por favor, ustedes el día de hoy recuperan su tierra. De hoy en adelante, de hoy en adelante, todo este territorio es de ustedes y ustedes disponen en este territorio. Entonces, territorio de ustedes, compañeros de la nación Siekopai. ¡Que viva la nación! ¡Viva! Gracias por reivindicar nuestro territorio. Varios años hemos luchado para tener este resultado que estamos teniendo. Es un desalojo que están haciendo por parte de, con la autorización y conjuntamente con la nacionalidad Siekopai. Ahora vamos a tomar la vivienda y por casa, por casa vamos a ir realizando este trabajo. Yo allá en Perú también igual manera lucho así como si usted lucha aquí en San Pablo, también igual manera. Nuestro terreno somos nosotros mismos, propios terrenos tenemos, hay que luchar, porque si no luchamos, lo que viene de lejos pueden quitar a nosotros, pero nosotros podemos luchar para nuestra tierra, porque los abuelos, ellos vivían ahí. Ahora estoy sintiendo orgullosos para que respeten. Es claro que somos pequeños pueblos, pero somos poderosos, somos capaces de enterrar mundo entero. Por eso hay que respetar a nacionalidad Siekopai y también a otros vecinos, por ejemplo, quichuas, cofanes, shuares, a diferentes grupos. Hay que respetar a todos los que son indígenas, porque nosotros tenemos derechos. Mira, ha sido una batalla complicada. Yo quiero agradecer aquí profundamente a los dirigentes que hemos trabajado juntos en este proceso para que ustedes recuperen su territorio. No se lo dejen quitar. Hagan visitas constantes, hagan monitoreo, hagan lo que sea, mantengan la línea limpia y ustedes ponen regla en su territorio. No hay ahorita, no existe una sola orden judicial que proteja a los invasores. Hoy la policía debe hacer un informe del cumplimiento de esta acción de lanzamiento que se llama. Ese informe va a la unidad judicial y obviamente el juez ya con eso daría por cerrado este caso. Nuevamente agradecerle profundamente a ustedes por la paciencia que han tenido en este tiempo, a sus dirigentes también por no claudicar jamás, a los compañeros comunicadores, abogados de Amazon Frontlines, Alianza Ceibo, de verdad gracias, compas, por este trabajo en equipo que se puede hacer y creemos que podemos hacer muchas cosas más juntos y juntas también. Gracias, abogado Pablo, a través de su apoyo y de los que más personas que no entienden. Sí, como Udai, que con Kaidai, y de abogado Pablo. Dai Nai Corre, y yo estoy muy satisfecho por el apoyo de UDAS también y demás de las comunicaciones que han estado presentes. Y nosotros creo que hoy tomamos ya definitivamente el territorio nuestro y sabemos que tenemos que defender nosotros, tenemos que cuidarnos y hacer lo que nosotros tomamos decisiones en la asamblea. Usted está viendo Bajo un mismo sol. Bienvenidos al programa La Tulpa. Hoy estaremos hablando con Humberto Ramírez, quien es el organizador y presidente del Pawkar Raymi Agato 2023. Mashi, alli shamushka kapay. Dios sulpagui mashigu, kayman ñukaguta invitashkamanta yupaychapani mashigu. Mashi, imanallata kapashkanki kay pachagukunawan, kay pachagukunapi nachu ña raymigukunapash ña ashaguta ña shinarishpa, shinarishpa kanajupan? Imanallata kapashkanki ña kashna shinayagukunawan? Mashigu, kay shinayukunawan, como comunero, como presidente, kayta asumipashkani, ñuka comunidadpi chay fiestaguta apangapa. Apoyokunawan, comunidadwanllata, kaytaka ñawpaman apay ushaypapash kanchik nishpami purinajupanchik mashiku. Mashiku, kayuka ima punllaguta kallarirka y kallaripika ima, ima ugnata shinariparkankichik? Bueno, kallarikupimi chariparkanchik, kay pretil municipalmantami riparkanchik, 13guta kallarishpa, charinchik shuk patrono de ñukanchik comunidad, San Antonio, San Agatón, paykunata apashpa, riparkanchik kaymanta, gentekunawan. Chayagripanchik autoridadkunanti, chayagriparkanchik kanchik estadioman, como todo, cada wata chaykuta ruran y chaytallata rurashka kapashkanchik kanchikpish. Ima, ima pukllanagukunata tiyapan? Kunankupimi charipanchik futbolta pukllana, pukllanajupan sub 40, pukllanajupan como 14 equipos Agatupi, y shinallata siempre charinchik indoor fútbol. Ima, ima tushunaukuna imapish tiyagripan kay kashna punllagukunapaka? Bueno, kunan kallarikupi kanchik pundakunaka Agatupika solo orquestaukunawan, familia, familia churashpa, carnavalka karian tumarina, padrinos, tuparina, familia, cada sectormanta shamushka, padrinokunata tumankapa rikarianchik kanchik ucha kashpaka sisagukunawan. Chashna katimurian, chaymantami kunanpika ashaguta más mejoramientotami japirka nachu. Pero a la vez, mi kanchipa esencia o como kanchipa kawsay chingashpa rijurka, chaymantami kutin chaymanllata tigrashpami orquestawan shinallata tumarinaman yuyayta japishpa purinajupanchik nachu. Kashna raymiyukunapika shuk nachu wakinpika mindalaya nipanchik nachu. Chay mashiyukunapash tigramupanchu, kanllamantapash imashagupish yanapashpa, yanapashpa kapanchu chashna raymiyukunapika. Shinami kapan mashigu, masmi mindalay nishpa puripanchik shuk ladokunapi kawsashkanchik. Kanchikka siempre shamuk kashkanchik carnaval fiestamanta Agatumanka. Kanchipa llaktaka chay kakpika, ñukapash Bogotapi kawsashkani, chayka todos los años kanchipaka kashka tigramuna, familiata rikuna, por lo menos chay, chay punllagu kanchikka tuparinchik como amigos o como wiñaykunapash chaypi tuparipanchik, kanchipaka shuk emocionta rikuni ñukaka nachu. Shuk kumbata a los años tupashpaka, ¿qué más? ninajunchik. Chayka chaypi tuparipanchik, chay, chay raymiyukunapi tuparishpa, shuk wakinpika tumarinchikman nishpapash shayapanchikka, kanchipa encuentro de juventud, de todo, hasta parlankapapash tiyarinchikka kanchipa vidata. O sea, chay punllakuna kan kanchipa, o sea, tupari punlla, kushikuy kan. Ima imata chingashpa shamujupashka kay raymikunapika? Bueno, pundakumanta rikushpaka, kunanka chingashpa ripan, nishpalla, tumarinamanta kallarishpa chingashpa riparka. O sea, lo principal. Kunanpika pundaka, o sea, bombaokunawan, en fin, gustan karian. Kunanka ña chaytapash ashataka prohíben nishpaka ña chinkarinchi, shuk pinturakunawan shitarinchi, o sea, ña tradicionka ña illan. Ñuka rikuypika ña chay Colombia llaktakupimi chashna pukllan, Pastoman. O sea, ña chay estilota apamunchi pinturakunawan, pero ñukanchi wiñay horaska chaytaka na rikushkanchi. Pilchiguwan o ima taririshkawan shitarishpa pukllapashkanchi, nachu. Na pukllapashkanchi bomba, paymapash na charikashkanchi, pobrezapi kawsashpaka, nada de eso. O sea, solo con chayman rishpa, chay kunan batea nijuni, chaykuman rishka kanchipura mutiashpa tigrakapashkanchik. Chashnakukpipash kukabiukunawan kumbanchu karian, o imashta karian chay, chashnakukpika? Chay tiempokunapika rikun kaparianchi warmikunapash o ñuka mamakunamanta kallarishpa kukabiwan llukshishpa, chaykupi tantanajushpa mikun karian. Ñuka uchila kaypi rikushpaka shuk mamaku tiyan karian chaypi, shuk mama Rosa Cando nishka. Chay pay watan watan yalin karian banderakunawan chay carnavalta pay formashpa yari. Chayka payta kumbashpa ñuka mamakunapash rin karianka. Chayka katishpa rishpaka kukabigu ima mikushpa, chaypika champusku imashina imagutapash mikushpa chaypi chay capilla pambagupi yaliri karian. Kunan entonces, capilla. Ari, kunan, chayka, kunan canchagupi. Pukllajukpipash ñuka uchilla kashpa yarini, payka bandera chay pindun rina, pindun puka niruni, banderawan, chay puka banderawanka cruzanlla karian canchata. Chayka puklladushka shayarina karian, porque San Antoniowan cruzanajukpika shayarina karianka, puklladushka mejor respetashpa yari. Entonces chay mamakunami ya karian fundadores de carnaval, paykuna ruran karian watan watan. Entonces chaykunaka ña paykuna illashpaka ña kayka illanka, ña pipash ña na chayta asumin. Kanchipa yuyayka shukan, kunan juventudkunapa yuyayka shukan. Entonces ñukanchika tal vez kayta rurashpami rikuchishpa wakinpika, o sea, rikuchinchiman yani, nachu, kanchipa punda rurayta. Kunanpish imagutapash ñukanchi wawakunata nika, o sea, punda chashna kawsarkanchi nika, no sé, ñukatachu imacha, eso antiguas ninmi, nachu, ña na ninchu, alimitaka na ninchu, pero shuk partepika comunidadpillata tukuy ruraykuna chinkaymantami chayman yalinajupanchi yari. Mashigu, kay tumarinaka imata kapan llaktakunapika? Bueno, ñukanchipa llaktakupika cada wata como fiesta tumarishpa puri kaparianchi. Shuk baldepi tantachirin karian sisagu, sisataka yakukuta churashka, sisapi kashnashpaka ña, chashnashpa sisata tantachi, sisawan mas asha yakuwanlla shitarin karian umapika. Shina wiñapashkani ñukamantaka mama willakpika. Chaykuta ñukaka sarushka kapani, o sea, tumarishpagu kawsapashkanchik. Kay tumariuka ima horasgukunamantata ña pundagukunaka shinan karian o imata nin karian na kashna shinakpika? Bueno, chaypika ñukanchitaka mamakuna nin karian ña kayapaka sisataka chishita tantachinkichi. Ya, balde yakuta preparankichi, sinoka kukumi tumanka nin karian. Chayka cierto chari karian imacha, pero ña kanchika ña las 5-taka ña seguromi ña baldeguwanka mamakunawanra tumariri karian, ña chaykarinpash. Imagu puñukushkamanta kashnama lado manchushpaka ña umapi shitashpa ña, chayka ña tiakunapanman, vecinokunapanman baldeshka ririn karian. O sea, chaykunata ña antes de ña punllayaktaka ña tukuririnmari karian chayka, ña chay rurayka. Sietekunata imata ña chayka ña illan yari, ña gulpi ña tumarishka yari, ña alli horatapacha japijun nishka. Chaykunata ñukanchikka pasashkanchikka kanchipa juventudpi, ñuka kumbakuna imalla gulpi, igual wiñaykunaka uyanajunka, y gulpi chayta purishkanchik. Ari, y kayukpika ima sisagukunatata churan karian yakukunapika? Bueno, ñukanchikka churan karianchi tawri sisa, churan karianchi ñakcha sisa. Bueno, sisa rikurishkaguta, nachu, yanka churashpa purin kapashkanchik, kanchikka yanka campomanta sisagutallata, chay allpamanta llukshishka sisawanllata. Porque sisagu ima na randigrishkanchik, kunanpika ña shuk formami kapan, ña wakinpi chashnanmi yarin, pero ña sisata randishka, rosaskunawan ruran yarin, pero puntaka kanchikka tawri sisawan mas. Chay horaska tawri sisawakuna mas tiyan karian, chayka tawri sisawan, ñakcha sisawan, shuk morado sisagu ima tiyan, shina tiyashkata, chayta tandachishpa puri kaparianchik. Golpe tukurishpa nishpa imanka ña golpe cuerpota baldekunawan moteachin ña, chashnallatachu karian o imasha yanka umapilla churan karian tomarigutaka? Bueno, ñuka uchilla yarikpika umapilla rishkani kushpa. Umapilla ñukanchikka shitarishkanchik, umapilla. Claro, ña último, últimopika ña como kanchik igual wiñaypuraka shitaririnllami kashkanchik. Pero mayorkunata tupashpaka ña kanchikka ña na yari, chaypaka únicamente umapilla. Wamrapura, wawapura, chayka ña kanchikpuraka ya imasha, chayka tuparishka baldewan shitaririshpa ima. Chayka montón, montonmi ña las 7-manta vichimanka rinka. Como si es que tandanakushpa shuk guerrata cuenta shitarinakuk karianchik, kanchikpa vidaka chay kashkaka. Imashta kay tomarinataka wasiman chayarin y churarin? Imashta kapan? Bueno, wasikuman chayashpaka chayka kunanpimari cuartokunawan kapan, puntaka corredorkunawan, wasikuka casi librella kaka puñukllapitami chayarin karian ña. Tomankapami shampani nishpaka, carnavalito, carnavalito nishpaka shitan karian, chayka chashnatallata nishpaka kutin kanchikpash puripashkanchik shuk tiyakunapakman rishpa shina. Kunanpimaka difícilmi kapanka porque cuarto, cuarto separado, cada uno llaveshka puñunakupika kunanka ciertomi llukshimun pay nina ima chayanka nachu. Kunanpika ña rikupanchik como shuk estilo, como altarkunata ima ruran, preparan. Claro, kanchikpaka ña casi kunanpi rikuypika shuk mushuk cuentata ña rikunchik, pero kanchikpa vida real, real, realka ña na chay karian, pero kunanpika ña rikunchikmi altarkunapi. Allimi, pero ña rikuchin, por lo menos chaykunawan ña kutin ña modernizado shinalla. Nikuparkanki nachu kallari rimaykunapika, tomarinakutaka shuk postukupimi shinagripanchik nishpa, no sé, yarichu ima postukupita shinagripanchik nikuparkanki Agato llaktapika? Shuk sitio sagrado nipashun, charipanchik urkumantapacha yakukuta puntaka kanchik uchilla kashpaka usashpa, chaymanta upyashpa kawsarkanchik. Chay shuk Batia nishka sectorkuta charipanchik Wakalanpi. Como nunca na pipash rurashkatami ruragripanchik como comuna kaymantaka, chayman tomarinamanpash rigripanchik. Chay urku yakuku shamun chay sitiokumanpacha. Chayta charinchik como sitio, kanchikpaka mayorkunapa trabajashka kan, shuk herencia kanchikpaka. Chaymantami chay sitiokutaka shitashka charinakukpimi shuk recuperaciontashna rurankapak munapanchik. Ñawi yakukuchu chay pushtukupi? Na, yakukuta apamupanchik urkumantapacha, chayman chayamupan. O sea, punta taytakuna trabajashpa chayachimushka. Kunan como yakukuta cada wasi charinchikka, chaykutaka kunkapashkanchik ña. Ari, chay nachu. Sitiokuta. Entonces chaykutami shuk recuperacionta rurankapak munanchik, kanchikpa wiñaykunaman rikuchinkapak, kanchikka kaypimari purirkanchik ninkapak, nachu. Ima horamantata tantanakugripankichik, ña chay hawakumanka ña ima horata ña chaypi kapagrinki? Marteskutami chaypi kagripanchik desde las 7 de la mañana. 21. 21-kuta, a las 7 de la mañanakutami chaykuman tantanakushpa tomarikuta ruragripanchik. Chay sitiokuta como invitanakupashkanchik autoridadkunatapash, wakin rina, rishpa alli kanman, chaykutapash wakinpika como paykunapa rishpa rikuchun shuk mejoramientoku imapash maskankapak, chaykupi tomarishpa tikramugripanchik kanchik estadioman kutin. Chay estadiokupimi tantanakushpa shuk kanchikpuraku tantanakushpa shuk almuerzo comunitario ima rurashpa kankapak. Warmikukunaka con kukabiokunata. Ari. Katinakapan, ¿no es cierto? Shinakumi kagripanchik. Ña ashakuta tukuchinkapak kashna rimayukunata, imatashi nipankiman shamuk wambrakunata o ña kaypi wambrakunatapash kashnakunata ashtawan shinchiyachinkapak, esencia pacha tikramuchun? Ñukamantaka golpe comunidad de Agatopi kawsak jovenkunata y rikunakushpaka, rikunakunka golpe agateñokunata nishka niman, ashakuta rescatana kanchik kanchikpa punta kawsayta. Entonces chayman apostanakupanchik y mañapaniman jovenkunatapash ashakuta reflexionashpa kanchikpa kawsayta ama chinkachinkapak, chaykuta willachishpa o invitapaniman nachu chay yuyaywan wiñarinkapak. Esta es una invitación para que sigamos fortaleciendo lo que es las tradiciones y costumbres dentro del espacio del Tumarina. Con estas palabras me despido, amigos, amigas. Un gusto estar con ustedes. Esto es La Tulpa. Yaya iña warmi sami